بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Niya ta menem, manga pagali ku a pamakikineg sa kanu niya a uras, sa kanu manga tudtulan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a napamanudtul nin salkitanu siya kanu manga hadith, sa nakanggulalan sa kanu manga sahaba, a nakabetad sa kanu manga inisulat nu manga ulama tanu a manga kitab, manga ustu-ustu a manga kitab. Saguna na niya tanu mapamanudtul na su tudtulan sa kanu Nabiyullah Ismail alaihis salam, silan sa kanu ama nin a si Ibrahim alaihis salam, taman sa kanu ina ni Ismail a si Hajar, sa makipantag sa kanu kinapatindeg atawa ka kinambalay sa namba pedsangulan nu manga Muslim sa kanu kapedsambayang nilan, yani maana na su Al-Ka'bah Al-Musharrafah, san sa Makkah nakabetad. Napanudtul ni Bukhari siya kanu kitab nin a Sahih, nakabpun sa kani Sa'id ibn Jubair, pidtalu ni Ibnu Abbas. Tudtulan a niya na malu malendu. Na endu pedsiya gadsipatan, na niya sa kinadtalu ni Imam Bukhari na pidtalu ni Ibnu Abbas. Ugaid na mereta siya sa kanu timpu kapanudtul ni Ibnu Abbas radiyallahu anhuma i niya a tudtulan, na aden antu na pedtalun nin i tig nin siya pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabap san na tanda inan sa kadakelan atawa ka niya den galamigan nu manga ulama tanu, na langun na nadtalu ni Ibnu Abbas siya na nakineg nin kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na niya ba, bali su manga kadtalu ni Ibnu Abbas siya na langun masiken na nakineg nin kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kagina aden antu a adtalu sa tig nin siya, su Ibnu Abbas i midtalu sa nan, na endu su kadtalu nu Nabi. Na niya ba pidtalu ni Ibnu Abbas i langun a niya, na atawa ka niya nadtalu nu manga ulama tanu, na su kinadtalu ni Ibnu Abbas sa pidtalu nu Nabi na pakatutulu intu sa kanu langun niya a napanudtul a nan siya na nakineg ni Ibnu Abbas radiyallahu anhuma kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pidtalu ni Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, di ku batian i lapal hadith a niya, kemabun su galayaman tanu na makakua sa uras, na galendu gaid. Ugaid na diritsu den sa niya tanu belabiten na su basa tanu, niya tanu kabelabit sa kanu hadith na basa tanu den a basa Magindanawn. Niya pidtalu ni Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, niya pagan-paganay a minumbal atawa ka nanutan atawa ka nakauna sa kinaumbal sa pidtalu a mintak. Niya pidtalu a mintak sa basa Arab, basa Arab i niya, na pebalutan a nan siya sa kasadan nu babay ka upama na amengka lemantak sa kanggalebek, na su duma su kuana kailutan su taldas nin, su pakut nin, atawa ka endaw-endaw i nggulan nin na lantakan nin, na bagilutan su entu siya kanu kasadan nu babay, ka endu upama na mas kuana na aden antu di makalialia, atawa ka di masikut endaw-endaw a pakasikut salkanin. Na entu i pidtalu a mintak. Su ipebalut siya kanu kasadan atawa ka siya kanu taldas nu babay. Na niya pidtalu ni Ibnu Abbas, niya pagan-paganay a minggula sa niya ba, kinanggula sa kinabalut pan i siya sa kanu kasadan, siya sa kanu luk nu lawas, na si Ummu Ismail, si Hajar alaihas salam. Niya nin kinanggula sa niya na pinalut nin su siya sa kanu taldas nin atawa ka kasadan nin, na pinakalendu nin gaid su lu sa baba nin, ka niya nin tangga na upama ka lemakaw na su siya sa baba nengka na mapunas nin su tanda nu ay nengka siya kanu kalakaw nengka. Entu ba i kahanda ni Hajar alaihas salam sa kanu niya kinaumbal nin sa niya, na upama ka lemakaw sekanin na di katusan sa kanu lalan nin a linakawan nin siya kanu manga lalan, kagina gapunas su pakasapu sa kanu entu a inumbal nin a mintak. Na kagina niya nin sabapan i niya na si Sara, katawan tanu i kaluma ni Ibrahim dua kataw, na kaluma nin su Sara, a nauna den i kinapanudtul tanu lun, silan sa kanu pamana kinadtagapeda nin kanu Ibrahim alaihis salam, na guna su di silan pembata na inenggay ni Sara si Hajar alaihimas salam sa kani Ibrahim alaihis salam. Na guna nin makaenggay, sa upama na mas kuana inipagkaluma nin lun, na niya migagingay si Hajar alaihas salam. Na guna pagagingay na niya nin inigagingay na si Ismail alaihis salam. Na guna su pimbata si Ismail, na inatuan na kinapangalikud si Sara sa kani Hajar, upama na ininggay nin bu sa kani Ibrahim kanu nin magkaluma. Na ulian nu entu na midsapa si Sara alaihassalam sa, amayka tig'in ka, mailay ku si Hajar anan, na tebpeden ku sa makatelu, upama na sasaken ku. Na entu ba i kinanggula ni Hajar alaihassalam sa mintak, entu ba i nia balut a tu sia sa kasadan a pinakalendu nin, upama na sumpat'in sia kanu baba, ka endu upama su lakaw nu taw na mapunas'in, sabap sa kanu kalendu nu entu a inumbal'in antu, balegkas a pakasapu sa kanu tanda nu lakaw nin. Na entu ba. Guna kagileki si Hajar alaihassalam sa kanu nia, na minalaguy, na minumbal sa nia ba mintak ba nia. Ka endu di den matundug i Sara, ka endu di sekanin upama na kageran. Na entu ba i kinaumbal'in sa nia, na endu makapagena su lalan'in, na di mapamanundug i Sara, ka di nin katawan ka su lalan na dala sa maitu, ka napunas. Na guna su maitu ba, na kinua ni Ibrahim alaihissalam si Hajar, silan sa kanu wata nin a si Ismail, salta na su nia ba a manga timpu na si Ismail, pebpedsusu pamun. Na init'in sia ebpun sa Sham, sia sa Palestin, init'in sia sa namba sa nabetadan na Ka'bah ba anan saguna, atawa ka nan sa masiken san ba sa Ka'bah ba anan. Na inibetad'in san ba, san sa adan san ba kayu masela a benal, sa untul a Zamzam anan. Sa pulu na nabetadan na masgit ba anan, namba Ka'bah. Kagina entu ba, inikagilek'in sa aden pakaidan ni Sara lun sabap sa kanu kinapedsapa nin antu. Na kanu entu ba timpu a kinasan ni Ibrahim, silan sa kanu pamilya nin a si Hajar, endu su wata nin a pebpedsusu pamun a si Ismail alaihissalam, na dala taw san ba sa Makkah. Dala matun den ka taw san, endu dala ig san. Na initabun'in silan dua lu ba sa nalabit tanu ba antu a namba sa nabetadan na Zamzam ba anan sa ludep a Al-Masjidil Haram ba anan. Na tinabunan'in sa upis, pedtaguan sa lutu, endu upama na pedtaguan sa ig, sika, pedtaguan sa ig, upama mana uta mana pedtaguan sa ig kanu timpu a paganay. Na lu kanu lutu ba antu, na aden tamar, kayu kurma, endu aden pedu a ig. Na ulian nu entu, guna nin makatabun, na ginanatan ni Ibrahim silan dua ka mimbalingan lu sa Sham, sia sa Palestin. Na guna su medyu pakatangka, na tinundug i Hajar, ina ni Ismail alaihassalam. Sa nia nin pidtalu, tig'in, Ibrahim, ngin ka ipedtabun kami nengka sia sa baugan a nia? Kagina nabetadan na Ka'bah anan na malu baugan. Ngin ka ipedtabun kami nengka sia, tig'in, na gailay nengka bun i dala taw sia, endu dala mailay nengka sia a ngin-ngin, dala kauyagan sia? Na nakapila-pila edtalua ni Hajar i nia ba, taman sa su ped a riwaya na nakatelu. Na si Ibrahim alaihissalam, na di nin pendelengian. Na guna su maitu ba na nia pidtalu ni Hajar alaihassalam, na tig'in sia, su Allahu Ta'ala i sinemugu sa leka sa nia ba, itabun nengka kami sa nia ba lugar? Na tig i Ibrahim, uway. Uway, tig'in. Na tig i Hajar alaihassalam, amayka maitu ba, na di kami nin padadagen. Na ka su Allahu Ta'ala, na di nin upama na padadagen su entain i pedsalig sa lekanin, sia kanu manga ulipen'in. Ped ba a riwaya, ped ba a tudtul, na nia pidtalu ni Hajar, na tig'in sia, amayka maitu ba, na raditu billah. Tinalima ku su Allahu Ta'ala, nalilinian ku su Allahu Ta'ala. Na ulian nu entu, na mimbalingan lu sa kanu wata nin a si Ismail. Na maitu bun, initalus i Ibrahim alaihissalam su kinalakaw nin taman sa guna sekanin makauma sa lalan, medyu mapulu, sia sa palaw, salta mambu di den gailay ni Hajar, na sinangulan'in i namba nabetadan na Baitullah ba anan, namba Ka'bah ba anan. Mauli na nangeni-ngeni. Sa nia nin inipangeni-ngeni, na nia ba i manga nalabit sa Surat Ibrahim, tig'in sia, ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Nia ba ayat man i Surat Ibrahim. Binatia ni Ibrahim alaihissalam. Nia nin maana, sa kanu kinatafsir a manga ulama tanu. Tig'in sia, hu Kadnan nami, sabenal-benal na pinagkaleben ku, initabun ku su sabad kanu pamilya ku, kaped kanu pamilya ku, kagina su ped a pamilya nin i lu sa Sham, lu sa Palestin, si Sara. Initabun ku sa kanu nia ba baugan ba nia, nia ba sa Makkah, na dala pamulan sia, dala ig sia, sa upama na nan sa kanu pagubay nu wali nengka a Muharram, namba, mas kuwana, Makka ba nan. Niya lun kinabedtu sa Muharram na kagina ini haram san i upama na endaw i enggulan nengka, atawa ka malu ipamaban nengka su namba na bataranin, na ini haram intu, tu ba i kinabedtu sa niya, mana di mapakay. Na entu ba, tig ni Ibrahim, ulian nu entu, na sumpat a dua entu: Hu Kadnan nami, tigin, ya Allah, pinggula ku ini aba sabap sa kanu kasuguan nengka. Na kasuguan nengka, ka endu silan makatunay sa kanu kadsambayang ilan sa kanu manga timpu nin. Na baluy ka su manga pamusungan nu sabad kanu manga binaluy nengka sa malini silan samba, endu kakalinian nilan. Na tembu na langun a taw a Muslim, apas sa kanu, tig a basa, ang pangarapin atawa ka antu a mangi kalinian, ka na tigin siya makasampay aku lu sa Makka, sa niya mana makapanihaji atawa ka makapagumra. Na namba na sugat a dua nu Ibrahim alaihissalam inan. Endu tig u Ibrahim pan, sumpat a dua nin antu: Rizki ka silan sa kanu nan a lugar sa langun na embiyas na manga prutas, ka endu silan makapanginsukur sa leka sabap sa kanu kasla nu limu nengka sa lekanilan. Na sabap lu, tig u manga mufassirin, na tinalima nu Allahu Taala su dua ni Ibrahim. Na ilay nu ba su maytu a sa bitiala antu, kagina langun a taw na papedpangingarap endu papedsinganin sa muman silan makasampay silan san sa Makka, sa upama na makapanihaji silan atawa ka makapagumra, sabap sa kanu kabarakat nu niya a dua nu Ibrahim alaihissalam. Na patalus niya tudtul tanu a niya. Na niya pinggula ni Ummu Ismail, si Hajar alaihassalam, na pedsusunin su wata nin a si Ismail, endu baginum lu kanu ig antu a ped u anan a nakatabun sa lekanilan. Taman sa siya taman sa guna su naibped den su ig, na nawaw sekanin, endu nawaw su wata nin. Ped a riwaya, na niya umul ni Ismail sa namba na nakadua lagun. Nakadua lagun. Na ulian nu entu, na guna su nawaw si Hajar alaihassalam, endu nawaw bun su wata nin i Ismail alaihissalam, na pedlidu sekanin ka baguliang su wata. Baguliang i wata nin, nakadua lagun i umulin. Na niya nin den nailay na upama na pegkilid-kilid. Pegkilid-kilid sa kanu bigkugung nin endu su tian nin, biwang kawanan. Ped ban a riwaya na upama na pakambete-bete nin su ay nin siya sa kanu lupa, siya kanu bagigan nin, endu pakapaliyu nin su dila nin gu su upama na gaid kapasangan sa makamana-mana a pebpatay. Na ulian nu entu na ginanatan ni Hajar, ka di nin galinian i gailay nin a ganggula na wata nin i maytu ba a kapasangan nin antu. Na niya nin nailay na namba Safa ba nan, asaguna a pedsayan tanu, namba sa Safa enggu Marwa, namba i nailay nin a masiken a benal lun a palaw, kagina palaw inan. Na guna su nailay nin, na lu ba nibawang taman sa namusug. Na sinangul nin su namba na bataran na Ka'bah ba nan, namba bawgan ba nan. Na su kanu entu a timpu, na namba na bataran na bawgan ba nan na madalem a benal, madalem a benal. Niya nin kahanda na bangingilay upama ngintu aden mailay nin a taw atawa ka dala. Na da a niya nin biasa kataw. Na ulian nu entu na nimbaba si Hajar alaihassalam lu sa kanu Safa, taman sa guna su nakauma sa kanu bawgan, namba medyu bawgan ba nan, na malu nakapulu nin su balegkasin. Mauli na malu nakapalalaguy. Nakapalalaguy sa kena manem mangkas a benal, ugaid na malu nakapalipas nin su kabedsangkad nin, endu malu napageges sa kanu kabelalaguy nin. Taman sa guna su nakasagad sa kanu bawgan, na lu menem nakauma sa Marwa, namba sa timbang nin a palaw a Marwa. Na maytu menem i pinggula nin, timindeg, nangingilay, karna entu basi aden kalu-kalu mailay nin a taw, na da bun nailay nin. Taman sa pakagaan ta su tudtul, na nanggula nin ini aba sa nakapitu. Nakasalu sa Safa, mimbalingan sa Marwa, ikaisa, mimbalingan sa Safa, ikadua, taman sa nakapitu nanggula i maya ba sa kabamagaluyan nin ba niya, kabagaluyan ni Hajar alaihassalam sa Safa enggu Marwa, sabap sa kabangingilay nin sa endaw-endaw a taw a mailay nin. Na niya ba nanggula nin ba niya a nakapitu, na niya ba i nanggula a pagan-paganian a kinadsa'i samba sa pageletan a Safa enggu Marwa. Niya ba i dalu a kinadsa'i, na namakabalalakaw samba, endu malu kina, medyu palalaguy sa kena menem mangkas a benal sa pageletan a Safa enggu Marwa ba nan. Na sarta na gay nin antu bagaluyan sa Safa enggu Marwa, na uman antu makasagad sa kani Ismail, ilayn nin menem, kabagalian ngintu upama na aden bun nanggula atawa ka da. Niya pidtalu ni Ibnu Abbas, pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namba i sabapan nin i upama na kinadsa'i na manga taw sa kanu pageletan nu dua timambanan a palaw, su Safa enggu su Marwa, na entu ba i nunutan, na kinapangilay ni Hajar alaihassalam sa taw antu, sa kinapagaluyan nin sa Safa enggu Marwa, a makamana-mana sa'i, na entu ba i sabapan a kinasugu sa kanu namba. Entu ba i sabapan a kinasugu sa kanu kapedsa'i ba nan sa pageletan a Safa enggu Marwa, ka endu upama na katademan. Katademan, mauyag su tademan sa kanu nanggula nu Hajar alaihassalam sa kanu kabangilay nin sa taw a makatabang salkanilan. Ka endu upama na mabagu su kapedtadem tanu sa kanu Allahu Ta'ala, endu su kapembalingan tanu salkanin sa kanu langun nu timpu. Entu ba na sabapan nin, entu ba na sabapan nin. Na sia ta sa guna su nakambalingan sekanin lu sa ikapitu a kambalingan sa Marwa, na nakakineg sekanin sa suara. Na nia nin pidtalu na tig nin sia, patana ka kuna, ibpamitiala nin tig nin sia, patana ka kuna ka malu aden gakineg nin a suara. Na pamakikineg. Na aden man nakineg nin. Na nia nin pidtalu na tig nin sia, nakineg ku seka. Atawa ka nakineg ku den, tig nin sia, man seka, na amaingka aden san tabang ka, na tabang ka, ka mayaw gatamanan i nia. Mapasang den i nia. Na amaingka pangkagu na sekanin, upama na bangingilay, na nia nin nailay na su malaikat a si Jibril alaihissalam. Su malaikat nu Allahu Ta'ala, si Jibril alaihissalam, san ba sa nabetaran na Zamzam ba nan saguna. Na nia nin pinggula, makamana-mana nia pinggula ni Jibril, na makamana-mana inipangilin nin sa kanu ay nin su nabetaran nu Zamzam ba nan sia kanu lupa, sa makamana-mana pegkalut sa kanu pundu nu ay nin. Atawa ka su ped a riwaya, sa kanu papak nin. Taman sa mimbuat su ig. Mimbuat su ig. Na guna pembuat su ig, na nailay ni Hajar alaihassalam, na nia nin pinggula, na upama na mana sinakedu nin sa kanu lima nin, endu inumbalan nin sa mana upama na ligid nin. Kinalutan nin su ligid nin, sa nia nin kahanda endu tig nin di makapalaguy i ig a nia. Ka nailay, tig u Rasulullah, i upama na pinakaid nin sa kanu lima nin sa upama na pegkalutan nin su embala-bala lun ka endu tig nin upama na pedtimu i ig endu di maibped su ig. Na serta na pegkua sa kanu ig, ipedsia nin sa kanu bananaguan nin. Na nia menem penggulan nu Zamzam, nia ganggula nu Zamzam, na upama na pedsumpit su ig sa kanu uman sekanin semakedu atawa ka semageb sa kanu lima nin. Tig i Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, nia pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanu nia ba, na tanda i nia, nia ba pidtalu tantu kagina tanda i nia sa langun hadith a nia na nakineg nin kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na nia pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ikalimu nu Allahu Ta'ala si Ummu Ismail. يرحم الله أم إسماعيل، لو تركت زمزم، أو قال: لو لم تغرف من الماء، لكانت زمزم عينا معينا. Umana bu, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ikalimu nu Allahu Ta'ala si Ismail, umana bu ka da nin sia, upama na da nin isageb sa kanu lima nin, da sekanin sakedu kanu lima nin, atawa ka pinadadan nin su Zamzam sa maitu ba, na mailay nengka, tig u Rasulullah, i namba Zamzam man na mana upama na lawas a ig a lemagilay sia sa kanu liwawu nu lupa. Malegen den upama na di tanu kalegenan sa kakua lun. Ugaid a entu ba, sabap sa nia menem kahanda ni Ummu Ismail, si Hajar, na nia nin sabut tantu na entu den bu na maibped i ig a nia, na nia bun kamu pakasawit talu. Na entu ba. Ugaid umana bu, tig u Rasulullah, ka pinadadan nin, na mailay nu i namba Zamzam ba nan, na upama na mana den belagilay, san ba sa mata nin ba nan, san ba sa upama na gabpunan nin ba nan. Na entu ba. Ped sa kanu midtalu kanu manga ulama tanu, si Ibnul Jauzi, nia nin pidtalu na kinabuat nu Zamzam na kiug nu Allahu Ta'ala. Limu nu Allahu Ta'ala entu. Sa dala upama na kaliduy. Ugaid a guna kasimbuli na galebek a taw sa entu ba pinakaidan ni Hajar alaihassalam, sa mana sinemakedu sekanin endu malu inumbalan nin sa gatanggan nu ig, na malu migkapedu su kabagukit u ig. Ugaid a da bun ka entu ba, kahanda nu Allahu Ta'ala entu manggula, na serta na si Hajar, na nia nin kiugan endu di maibped su ig endu sekanin makakua. Na italus i tudtulan a nia, guna su maitu ba, na nakainum si Hajar alaihassalam, endu nakainum su wata nin, na pinasusu nin pan, kagina guna sekanin makainum na upama na naaden su upama na kapanggatas u maitu salkanin a pabedsusu. Na nia pidtalu nu malaikat a si Jibril alaihissalam, na tig nin sia, da kanu kagilek. Da kanu kagilek sa endu-endu i manggula nu, aden makabinasa salkanu, ka nia ba lugar ba a nia, na aden sia walay nu Allahu Ta'ala. Aden siya Baitullah, nya lun embalay na namba wata ba nan endu si ama nin. Si ama nin. Na su Allahu Ta'ala di nin padtadayn i entayn kanu manga ulipen nin a kagkalinyan nin, labi-labi den u mamba sa kanilan a manga nabi, metu sa kanilan a manga nabi, ka su Nabiyullah Ibrahim nabi, na su Ismail na nabi bun. Na metu den ba. Na namba nabetadan na Ka'bah ba nan, na malu nakapulu. Malu nakapulu sa paidu. Na amengka timpu a pakauma i degan, na pakasibay sa biwang kawanan, kagina entu malu nakapulu i nabetadan. Na metu den ba. Nadtalu ni Ibnu Abi Hatim sa kanu hadith ni Abdullah bin Amr bin Al-As, nya nin kadtalu na tig nin siya su timpu nu kinadegan, na inipulu i namba nabetadan na Baitullah ba nan, namba Ka'bah ba nan. Ka'bah ba nan. Na su manga nabi nu Allahu Ta'ala na pegkagi silan, ugaid na di ilan katawan i nabetadan. Taman sa inenggay nu Allahu Ta'ala, katinggian sa kani Ibrahim alaihissalam, sa inipailay nin lun, atawa ka inipaigin lun i nabetadan nu namba Ka'bah ba nan. Na metu ba i nanggula. Na metu ba i nanggula. Na taman sa metu den ba. Uliyan nu entu, na aden nakasagad sa kani Hajar alaihassalam a manga grupu na manga taw a ebpun sa kanu pamilya Jurhum. Jurhum. Na Jurhum anya, na niya ba su ped sa kanu kadtalu atawa ka nadtalu i niya ba si Jurhum a wata ni Qahtan, a wata ni Amir, a wata ni Salih, a wata ni Arfakhshad, a wata ni Sam, a wata ni Nuh. Nya nin mana na aden tupu ni Nuh sa kanu niya ba manga kabila ba niya, niya ba manga pamilya a nakasagad sa kani Hajar alaihassalam, silan sa kanu wata nin a si Ismail. Su ped ba a nakadtalu na si Jurhum a wata ni Yaqtun. Na niya ba si Jurhum ba niya, pamilya na Jurhum ba niya, na aden suled nin a si Qatura. Na si Jurhum endu si Qatura na edsuled. Na niya ba manga taw Jurhum endu Qatura ba niya, niya ba i pagan-paganay a manga taw a midtalu sa basa na Arab. Guna su upama na nabinasa su kapedtalu nu manga taw, taman sa di den katawan, midsimbu-simbul den, na niya ba i pagan-paganay a nakadtalu sa basa Arab na si Jurhum endu su suled nin a si Qatura. Na nya mapulu na Jurhum na si Midad ibn Amr. Nya menem mapulu na Qatura na si As-Samaida, na langun dilan ba niya na pamilya Jurhum tanan, pamilya Jurhum tanan. Nasagadan dilan si Hajar alaihassalam, silan sa kanu wata nin a si Ismail, sa san silan nakabpun sa Tariq Kada. Tariq Kada. Bitiyalan tanu sa paidu. Kada anya, san sa Makkah, kagina aden antu su manga taga Makkah na katawan dilan inya. Na aden san sa Makkah Kada a telu timan. Ikaisa a Kada, na amengka nya nengka lun kabatya i Kada, Kada, na san sa Ri' al-Hujun. Amengka ukitan nengka niya ba lalan, na san sa Maqbaratul Mu'alla, pamlebengan sa Mu'alla, na lu den pakasangul sa Hayyul Utaybiyah endu Jarwal. Taga Makkah katawan nilan inya. Su taga Makkah atawa ka su manga taga nakalu sa Makkah. Labi-labi den su manga nauget i kinadtangen nin san, katawan nin niya ba lugar. Na namba i Kada ba nan. Niya ba Ri' al-Hujun, amengka lurupan ka su niya lalan nin, na namba sa pageletan na Maqbaratul Mu'alla, na lu den pakabawang sa Hayyul Utaybiyah endu Jarwal. Ikaduwa na Kuda. Na Kuda anya, na saguna nya lun nya lun pamana kilala a ngala na Ri'ur Rassam. Sa pageletan na Haratul Bab endu Jarwal. Haratul Bab endu Jarwal. Na niya ba i ikaduwa a ngala na Kuda ba niya. Ikatelu na Kudai. Na Kudai anya nya lun kabatya i Kudai, na taman saguna na mamba i ngala nin. Na tembu aden antu a su manga pegkagi a katawan nilan inya ka mlu sa Kudai, lu sa Kudai. Na san den pakaliyu, lu den pakatalus sa Misfalah. Lu sa Makkah, taman sa amengka italus ka na lu den sa Jabal Thawr. Siya sa upama na balangkayan sa kawanan sa tampal sa sebangan na Makkah. Taman sa lu ka den makatalus sa Mina. Niya ba, na niya ba naganatan na manga taw anya, nabpunan dilan a kabila Jurhum, pamilya na Jurhum, sa kinasagad dilan sa kani Hajar, silan sa kanu wata nin a si Ismail, na san sa Tariq Kada. Na san sa Kada, na san sa paganayan a san sa Maqbaratul Mu'alla, lu den pakabawang sa Hayyul Utaybiyah endu Jarwal. San ba silan nakabpun. San ba silan nakabpun. Na ngin, kapangka tinemalus silan, na san silan midtangen sa baba na Makkah. Na nia kinadangan nilan na nakailay silan sa papanuk. Na papanuk antu na pembabalingan, pembabalingan, endu di nin paganadan su gabunan nin. Uman antu makaledu na mbabalingan, mana belibet, belibet. Na kabelibet nin antu na mana tanda sa aden ig. Na nia pidtalu nu manga kabilat Jurhum na tig'in, sia papanuk anan na nia nin anan belibetan na ig, aden san ig. Okay, tig'in na katawan tanu, sa kanu nia a lugar, nia a bogan, na da ig sia. Da ig sia. Uway den ku na tig'ilan ka upamana sugu kanu san sa makapamalisa. Na sinumugu silan sa makapamalisa sa kanu belibetan nu papanuk antu, dua kataw ataw ka sakataw, tig'u ped a riwaya. Na linemu, inangay nilan su lugar antu a belibetan nu papanuk. Na guna silan makalu, na ngin, kapangkanya nin nu man, aden ba ig. Aden ig ka su Zamzam tu ba na panudtulen antu kagina, na punan na kinaliu na Zamzam banan. Na mimbalingan su manga sinugu antu, na pinanudtul nin, tig'in, sia aden ig, aden ig. Na ngin ka pangkalinemu silan. Kagina nia manga timpu, na upama ka aden ig, na masla, upama na masla a kakawasan. Ka tembu aden antu su manga kabila nu manga Arab, su manga bansa nu Arab pagan-paganay, sa kanu timpu nu jahiliya pan, na da pan makauma su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pembunua silan sabap bu sa ig ba nia. Kagina importante ka i ig a nia. Sa pembunua silan sabap bu sa ig, entayn i makauna, na aden antu su mauli a bunun nin su nakauna, sabap bu sa ig ba nia, sa kanu kabaginum ilan, endu kabaginum u kanu binatang ilan. Na entu ba, guna nilan mailay i ig, na tig'in sia masla, pamana, kakawasan nia. Na linemu silan. Na nia nilan nauma si Ummu Ismail, si Hajar alaihassalam, lu kanu ig. Na pidtalu nu manga kabilat Jurhum na tig'in sia, matu ka sa, pamana, sia kami sa ubay nengka nia. Na tig'i Hajar alaihassalam, uway, matu ku, tinu, tig'in na da kawagib nu sa ig a nia. Kagina sekanin i nakauna san. Sa kanu maytu ba sa nauna antu na panudtul tanu. Uway, tig'in. Matu ku ugaid na da kawagib nu sa ig a nia, mana di nu manggumaked i ig a nia. Di nu manggumaked. Na tig'ilan sia, uway. Uway, tig'ilan. Uway, minatu silan. Tig'i Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ulian untu, na nia kinelenu manga taga manga Jurhum antu, sa kani Ummu Ismail, na malu pamana nalilinian nilan. Nalilinian nilan, pamana i kinadangan nilan antu lu. Kagina nia nalilinian si Ummu Ismail, si Hajar, ugaid nalilinian nilan i kinadangan lu, salta na si Ummu Ismail na gani di umamu ka da manga taw san, da manga taw san. Na taw a nia na makapangisa, pagidsan nia bu na taw. Na maytu ba, lu den ba silan migkaleben, endu aden manga kaped a nakasabut sa kanu nia a lugar, na lu den ba migkaleben sa kanu entu a lugar, natunan ataw kapembuatan u ig a namba, Zamzam banan, a nia lun nakapambuat na si Hajar, ina ni Ismail alaihissalam. Na taman sa ulian nu maytu ba, migkadakel den i pibpatindeg manawalay, na salta na si Ismail mambu na malu pagkakanakan den, migkasela den, na migkataw sa basa na Arab lu salkanilan. Kagina entu ba sa kadtalu tanu antu, nia ba i pagan-paganay, kabila Jurhum ba nia, magidsan i su Jurhum ibnu Qahtan, nia nin mapulu na si Midad, ataw ka si Qatura, nia nin mapulu na si Samaida, na nia ba i pagan-paganay midtalu sa basa Arab. Na lu ba migkataw si Ismail salkanilan. Na taman sa nalilinian nilan si Ismail, endu nalilinian nilan, tig'in sia, basi mapia i makapamanugang salkitanu. Na taman sa nia nanggula, na guna su naakil balig si Ismail alaihissalam, na pinagkaluma nilan sa isa a babay lu salkanilan. Na masiken sia tanu muna tamanen su nia a tudtulan tanu, ka sumpatan tanu sa kanu manga kaped a gay, sa sumpat pan nia a tudtulan kagina nia ba, maytu a sa nadtalu tanu antu kagina, na malu malendu a tudtulan nia a napanudtul salkitanu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magilay tanu den, tanu ka nia ba, sia tanu taman sa kinapagkaluma ni Ismail alaihissalam sa kanu pamilya Jurhum, sa kanu isa kanu manga babay nilan. Na sia bu taman, tundugan tanu bu sa kanu manga ped a uras. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.